ঐগী লৈপাক্কী মী অদু কাই মাংখ্রে, কাই চৎখ্রে, ঐ খঙদে। এহান ভাগ্যচন্দ্র মহারাজার শ্রীমুখেত্ত নুকুলেসে উক্তিহান। খুমল পুরাণে ইকরা আছে, ফ্রেগমেন্টস অফ মণিপুরী কালচার, ই নীলকান্ত সিংহর, অধ্যাপক উবাকার লেরিকে ইকরা আছে। গতিকে ডক্টর এম কীর্তি সিংহর লেরিকে ইকরা আছে। এতাত্ত মি নোট করেসুতা। গতিকে অর্থহান তে কিহান? খাই ঠারল মাতল তাই ঔহানরে, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, মেইতেই মণিপুরী যেতা মোর প্রজাবাসী, এতা কুরাং গেলাগাতা। ঐগী মী অদু, লৈপাক্কী মী অদু কদাই মাংখ্রে। মোর মাটিহানর, মাতৃভূমি মণিপুরর এ মানু এতা কুরাং গেলাগাতা। মোর প্রজাবাসী এতা কুরাং গেলাগাতা। কুরাং মাঙইলাগাতা। আমার ঠার, মেইতেই ঠার নেই তাই। খুমল পুরাণে আছে। ঐগী লৈপাক্কী মী অদু কদাই মাংখ্রে। লৈপাকনা খুম্মি। মাটিহানে উত্তর দের থাক, ঔপেইর প্রজাবাসী তারা। লৈপাকনা খুম্মি, এহান খুমল পুরাণে ইকরা আছে। লৈপাকনা খুম্মি, খরদি লমায়দা চৎখ্রে, খরদি ময়াং লৈপাক্তা চৎখ্রে, খরদি মানে কতগো পিঠিয়েদে গেলাগা, লোকতাকর পিঠিয়েদে, কতগো লমায় ময়াং লৈপাক্তা চৎখ্রে, মিয়াং মাটিত গেলাগা। গতিকে ঔপেইত বসতি অইলাগা যেতা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, খুমল রাজ্যর অধিবাসী, মৈরাং রাজ্য, লুয়াং, আঙম, এতা আমার বিভিন্ন অঞ্চল ভিত্তিক এতা রাজাকেই গোপাল অইলে, উতারে মানে এতা ফিউডেটরি চিফস। গতিকে ঔপেইত তানু উত্তরহান দিলা তাই, কতগো দাবদিয়া লোকতাকর পিঠিয়েদে গেলাগা। কতগো মিয়াং মাটি, মিয়াং মাটি বুলতে কাছাড়, ত্রিপুরা থাকেন, এতারে ঔবাকা তানু মিয়াং মাটি বুললা। এতাদে দাবদিয়া আইলা। মানে কতগো মানে নোংপোক্তা চৎখ্রে, নোংচুপ্তা চৎখ্রে। অর্থাৎ ইম্ফালর মুঙেদে যে ছড়াহান আছে, ঔহানর মুঙেদে বাক্কানিয়া মুয়া গেলাগা। ঔ ইম্ফালর মুঙেদে গেলাগা ঔতা হাবি অইতাই, ঔতা মাদৈগাং, যেতা আমি রাজারগাং মাদৈগাঙর বিভাগ খানার মূল, ঔ মাদৈগাঙর মানু বুলিয়া মাতিয়ার উতা মুঙেদে গেলাগা। এহান ভাগ্যচন্দ্র মহারাজা যেবাকা মাতলে উপিতা হারপেইল, দুঃখ আহান করল তাই। মোর রাজ্যর মানু এতা সাথে সিতারলা, এতা আকপেই থাইয়া, আকপেই থাইয়া হাবিহানে কইলে তে ক্ষতি হওয়াই লইছে, মি দুঃখ করুরি, মি নেইলু এ সময়হানাত অনেকে হাব্বি করে সিতারলা, বুলিয়া দুঃখ করিয়া অভিষেক করিয়া বারো সেন করে সিংহাসনহানাত বুলিয়া যেতা থাইলা উতারে লয়া রাজত্ব চালিয়া গেলগা। এরে এহানই তাই আমার বুলিয়া হানিদের, খাই ঠারে এহানরে খুমল পুরাণে ইকরা আছে। কাকারাং পুরা আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষাহানর লগে মেইতেই ভাষাহানৌ কাকারতা পুরা নলেজ আছে। এহান আমি কাকার শ্রীমুখেত্ত আমি হুনিয়া হারপেইলাং। নমস্কার গিরিগিথানি। আজি আমার আইবিএম ফৌয়ে আছে আমার ব্রজগোপাল সিংহ কাকা গিরক। গিরকে হাদিহান আসাম সরকারর বারাত্ত লিটারারি এওয়ার্ড পেইলগো। তে আমি আজি গিরকরাংত আমি খানি এ ব্যাপারে খানি বিস্তারিত আমি হুনতাঙাই। হান্তে আমি পয়লা দশ গিরিগিথানি আমি আহান বাগানি মনেইতাঙাই যে গিরকে দুহান লেরিকর গজে গিরকে এমারে পুরস্কারহান সম্মান এহান পাসে, এহান উতার মা লেরিক আহান আমারাং আছে। এহান অইলতাই Bishnupriya Manipuri in Freedom and Other Movements। আজি এ লেরিক এহান মি গিরিগিথানি মা দেহুয়ানির কারণ এহান যে আমি প্রায় কনাকত্ত বা আমার সিনিয়র জেনারেশন কনাকত্ত আমি হুনিয়ার, আমারতা মাতিয়ার রাজ্য নেই, আমারতা মাতে এমএলএ নেই, এমপি নেই বুলিয়া মাতিয়ার, আবেগিক অয়া মাতিয়ার আমার সংগ্রামী নেই, এতা মাতিয়ার। তে এরে যেতা আমার তথ্য এতা একচুয়ালি নেইতা না, আমার হাবিতাও আছে, আমারতা এমএলএও আছে, আমারতা রাজ্যও আছিল, আমারতা সংগ্রামীও আছিল, হাবিও আছিল, কিন্তু একমাত্র আমার অভাবহান যেহান দেহা দিসিল কিহান, এহান আমি ফুকারিয়া দশগর মুঙে থনা, মুলুকর মুঙে থনা, এহান। মানে এ বিষয়হানাত আমি বঞ্চিত অসিতা গিরিগিথানি। আমার ভিতরত্তই, মি এহানে তানুরে এলেইত গিরিগিথানি, আমার ভিতরত্তই দাপা আহানর মাতুঙে আমি হান এতা হাবিত্ত আমি বঞ্চিত অয়া যতই না আমি সাফার করিয়ারতা। মি কিহান মাতুরি, ঔ গিরিগিথানি তাই নিজরে নিজরে এ সমাজ এহানর হর্তাকর্তা, দায়িত্বশীল, এহান সমাজ এহানরে উবা করতে তানুর এ ভূমিকা বুলিয়া তানু নিজরে হাবির মুঙে ফো করতেগা এ তথ্য এতা হাবি অতই না লুকিয়া থইতা গিরিগিথানি। আজি আমি ভারত স্বাধীনতার বা 1947 যেহান মুভমেন্ট অসিল, ভারত স্বাধীনতা আন্দোলন, আন্দোলনে আমার মানু অনেক মানু এ স্বাধীনতা সংগ্রামে জড়িত আছি, কিন্তু উতা হাবিরে আমি নাচিনেসি, চিনলাং অইসে। হাবিও হারপাসি কুঙগো কুঙগো আছি হয়, কিন্তু ঔ লেভেলে কাম করে নাগেসিগা। নাইগা তানু তালা ভাব, আমারে ভাবুক করিয়া, ইমোশন করিয়া, আমারাং এতা নেই উতা নেই বুলিয়া আমার মনোবল দুর্বল করিয়া তানু সবসময় জাগায় জাগায় তানু ফিতা কারো লাসি, সম্মান তানু পেয়া গেসিগা, ফুলর মালা পাসি। বারো আতর তালি সাধারণ আমি যেতা হার নাপেয়ার অবুঝ সরল সিধা তাই তানু আগো ফুলর মালাডা পেইলে আমি আতর তালি দেসি। এতা হাবির ব্যবস্থা এতারে লালয়া, এতা হাবি চ্যালেঞ্জেস ফেস করিয়া আজি আমার সম্মানিত ব্রজগোপাল সিংহ কাকা গিরকে তার যেহান লেরিকহানাত মা এতা মাঝে উল্লেখ করেসে ফ্রিডম মুভমেন্টর গজে আমার স্বাধীনতা সংগ্রামী আছি বুলিয়া এতার গজে বেস করে গিরকে আজি তারে এরে সম্মান এহান অসম সরকারে তারে দেসে। এই যে সাহিত্যিক পুরস্কার যেহান আসাম সরকারে মোরে যে আজি স্বীকৃতি দিল, এহান মোর প্রাপ্যহান নাগই। এহান সমগ্র বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর সেবারীবৃন্দরাংত চিন করিয়া হাবি ভক্ত মানাই, অন্যান্য যত হাবির আশীর্বাদ বরদান হাবিয়ে দেনায় মোরে প্রাপ্যহান। গতিকে এহান হাবির প্রাপ্যহান বুলিয়া মি নিংকরুরি, এহান মোর প্রাপ্যহান নাগই। তাতো কইয়া এবাকা এই যে আসাম সরকারে দেনায় আজি মি হাবিরে ভক্তি শ্রদ্ধা কাতকরুরি, মোর বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর সেবারীবৃন্দরাংত করিয়া, কর্মীবৃন্দরাংত করিয়া, আইবিএম পৌ হাবিহানে উৎফুল্লিত ইয়া মোরে এবারে মাঝে অনেক সম্মাননা দিয়া আঙকরতারা, তানুরে হাবি মি থাকাত জানাউরি। গতিকে এহানর ব্যাপারে যেবাকা নাকি দুর্গা পূজার আগে আমার পত্রিকার মাঝে এহান ফ্লাশ অছিল, যুগশঙ্খ, মানে জনসংযোগ পত্রিকাত পানার পরে মি লগে লগে উহান সেপ্টেম্বরর 9 তারিখে, এহান সেপ্টেম্বর 25 পেয়া তারিখহান দেছিলা। এর ভিতরে অনলাইনে এপ্লাই করানি বুলিয়া তড়িঘড়ি ডকুমেন্ট জোগাড় করিয়া মি এপ্লাই করলু। এপ্লাই করিয়া দাখিল করলু। সেপ্টেম্বর 25 লাস্ট ডেট আছিল। আমার সাহিত্য সভার সভাপতি স্মৃতিকুমার গিরকরে মি যোগাযোগ করলু। ওহানে মাঝে দাদা অনলাইনে জমা দে চালাক করে, এর পিছেদে বাকিহান আমারহান এবাকা নাগই। তোর নিয়মর যেহান কাম মানে উহান তি কর, ডকুমেন্ট হাবি জোগাড় কর, জোগাড় করে যেতা যেতা ডকুমেন্ট চাসি উতা মাতেছি মতে উতা মি ডকুমেন্ট জোগাড় করিয়া নথিপত্র উতা সহ লেরিক দুহান মাতেছি জমা দেনার কা। লগে লেরিক আহান লোকেইর উৎপত্তি বুলিয়া যে লেরিকহান মি ফঙ করেছিলু উহান 2013 ইংরেজির মাঝে রাধা মাধব সেবা পরিচালন সমিতির বার্ষিক অধিবেশন প্রতাপগড় গোকিলার মালঠেপে উহান ফঙসিলহান লেরিক উহান। ও লেরিকহান লোকেইর উৎপত্তি লেরিকহান। গতিকেই এর পরবর্তীতে 2020 সালে মহাসভার অধিবেশনহান যেহান দ্বিদিনকার অধিবেশনহান আনিপুর কলাক্ষেত্রর মাঝে সর্বানন্দ সোনোয়াল গিরক আইতই এ আশায় গেলুগা মহাসভার মাঝে, কিন্তু দুঃখর বিষয় সর্বানন্দ সোনোয়াল ওপের মাঝে অসুবিধার কারণে দিল্লিত যানায় তা তার প্রতিনিধি হিসেবে নবকুমার দলে পঞ্চায়েত মিনিস্টার উবাকার, তারে দিয়া পেঠাছিল। ওপে তার আতহানলো এ ফ্রিডম মুভমেন্টর লেরিক এহান ফঙইলহান 2020 সালে আনিপুর কলাক্ষেত্রর মাঝে ফেব্রুয়ারি মাসে। এসাদে করিয়া গিরিগিথানি এ লেরিক দুহান মোর পরবর্তীতে এতা ফঙসিলতা, এর আগে আরাকউ লেরিক মি ইকরেছিলু। উতার লিস্ট আহানো মি এপ্লাই করানির সময়ত স্মৃতিকুমার গিরকে মাতলো, আর কিতা কিতা লেরিক দাদারতা আগেদে ফঙসিল উতাও লিস্ট আহান লগে দিয়া পেঠা বুললো। আর মি নিজে ওপর মাঝে পইলা 1982 ইংরেজিত লেইরুক বুলিয়া 10-12 হান কবিতার লেরিক আহান ফঙসিল, উহানো নাঙহানি ইকরিয়া লিস্ট করিয়া দিয়া পেঠেইলু। এর পিছেদে নল দময়ন্তী নাটক 1988 ইংরেজিতে মঞ্চস্থ অছিল, অভিনীত অছিল আমার হিঙ্গালা রামকৃষ্ণ শ্রীমণ্ডপে সাহিত্য সভার দ্বিবার্ষিক অধিবেশনে। ওপে নল দময়ন্তী নাটক এহানো মঞ্চস্থ অছিল। ও লেরিক উহান লিস্ট করিয়া প্রিন্ট করিয়া কম্পিউটারাইজ করিয়া লগে পিন আপ করলু। এর পরবর্তীতে আরাকো লেরিক আমার শহীদ সুদেষ্ণা, ইমা সুদেষ্ণার যে শহীদ বরণর লেরিক আহান 2004 সালে, এরপরে 2007 সালে রাধা মাধব সেবা পরিচালন সমিতি রাধা মাধব জিউ আমার রাধাকুণ্ড ধামর ইতিহাসহানর লেরিক শৌহান নিকাললু 2007 সালে। এসাদে করে বিভিন্ন লেরিক মোর আমলে 4-5 বছর অন্তর অন্তর যেতা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষালো বা চিন্তা করে করে চর্চা করিয়া ফঙ করলু, এতা লিস্ট আহান লগে দিয়াইলু। এর পরবর্তীতে এরে যে আমার লোকেইর উৎপত্তি বা ফ্রিডম মুভমেন্ট, এ লেরিক এহানি লেটেস্ট এতা দাখিল করলু। দাখিল করিয়া মাত্র 2 মাস, অক্টোবর, নভেম্বর, মাত্র 2 মাস সময়র ভিতরে মি হার নাপাসু গিরিগিথানি কতিহান কিতা আছে মোর এ লেরিকর ভিতরেদে, পরিশ্রমর ভিতরেদে। কিন্তু 6 তারিখে যেবাকা বিয়ানে খবরহান পেইলু, চালাক অইয়া আয় দাদা তোরতা নাঙহান সিলেক্ট অইল, স্যার তোরতা সিলেক্ট অইল বুলিয়া মোর গৌহাটি অঞ্চলর যেতা মোর বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সেবারি বৃন্দ সাহিত্য সভার এতাই মাতানিয়ে মি তড়িঘড়ি আইয়া এহান আইয়া গৌহাটি বিশ্ববিদ্যালয়র মা অডিটোরিয়ামে এহান আইয়া ফৌয়া এহান মি গ্রহণ করলু। গতিকেই হাবি থাকর সমাজর বেইবুনি গিরিগিথানি উস জেঠ খুল্লা রংত চিন করিয়া হাবিরে পুহাপে মি হাবিরে মোর আন্তরিক কৃতজ্ঞতা এবং অভিনন্দন জানাউরি। আক্রান্ত আমি এহান হারপানি মনেয়ার যে নিয়াম পুরানা আমার মানে দাবি আহান আছিল বা হারপিল মাটিকর মানে ইচ্ছা আহান আছিল যে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মানু অতার কন্ট্রিবিউশন কিতা আছিল ভারত স্বাধীন আন্দোলনে বারো থাংনার দিনে কিতা কিতা কন্ট্রিবিউশন আছে তাহলে আমি হারপানি মনাছিলাং। হান্তে এ তথ্যসূত্র আমি নাপাছিলাং। হান্তে আজি কাকা লেরিক এহানর মাতুঙে আমি এহান যে নিংকরে পারিয়ারতা যে আমার যেহান পানা যেহান খৌরাঙহান আছিল উহানাই পেইলাং বুলিয়া। ধন্যবাদ আইবিএম পৌর রিপোর্টার বানার অজয় রাজকুমার গিরক। এরে যে ফ্রিডম মুভমেন্টর লেরিক এহান যে এন্ড আদার মুভমেন্টস, আদার মুভমেন্ট শব্দগো বরেইলু কারণ আহানর কা বুলিয়া এহান অনেক আলোচনা করলু মোর হিঙ্গালার যেতা সমাজ সেবারি। পইলা মি আদার মুভমেন্টস এর নাও দেছিলু। মোর বন্ধুবর পাতিয়ালার পুরস্কারপ্রাপ্ত আসাম সরকারর সাহিত্যিক কালাসেনা সিংহ গিরক, আজি দৌ ইয়া গেলগা, মোর বন্ধুগো, প্রায় সমসাময়িকগো, মোর বছর আহান সিনিয়রগো, আকসাটে পাকরলাংতা বুল্লু ইয়া করে। গতিকেই কালাসেনা গিরক সবসময় মোর লগে এ ব্যাপারে আলোচনাত আহিল করে। অনেক সময় প্রায় তা মহাসভার যত জয়ন্তী পালন করলা, উৎসব পালন করলা, মোরে নিমন্ত্রণ দিল, কালাসেনা গিরক একাডেমিশিয়ান আগো। তারপরাদে এ লেরিক এহান তা 3-4 মাস ঘরে নিয়া, যেবাকা ড্রাফটহান কম্পিউটারাইজড করিয়া ফরম্যাটহান নিকাললু, ওই বারে বারে পাকরলো। পাকরানির পিছেদে কালাসেনা গিরকে আকদিন আইয়া মোরে মাতলো, হা যে মণিপুরর কিসাদে করে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আইলা, তি তা লেরিক এহানাতে ইকরেসত, ভূমিকার মাঝে বা প্রথম চ্যাপ্টার, দ্বিতীয় চ্যাপ্টারে, চ্যাপ্টার খেইকরেসত, হান্তে এ মেপ এগো তি দিয়া পারতেইতা, আমারতা কিসাদে আইলা। আজি আইবিএম পৌর সাংবাদিক গিরকে আঙকরের হান্তে মি এ লেরিক এহান কিসাদে ইয়া নিকুলিল বারো চ্যাপ্টার ওয়াইজ, এহান খানি সংক্ষেপ অইলেও ফুকারতে বাধ্য, যেতা ইকরা আছে লেরিক এহানাত। কালাসেনারে মি অনুরোধ করলু, জবর হবা বুদ্ধিহান দিলে, মি করেছু, কিন্তু মেপ এগো মি কুম্পেইত্ত কিহান, এহান মি তোরে দেহুয়েইং, যতহান মি পাসু। বুলিয়াতে মি পইলা তারে দেহুয়েইলু মোর ঘরে। উহান তো কুম্বাকা বুললেতে, কলেজ পাকরলু শিলচর গুরুচরণ কলেজে। মোর মামা আছি, উপেন্দ্র মামা, যেগো উপেন্দ্র সিংহ, ফরেস্টর, ডিএফওর চার্জে পেয়ে রিটায়ার্ড করলো। বর্তমান তার সুযোগ্য পুত্র সব্যসাচী। সব্যসাচী এলাকা মহাসভার একনিষ্ঠ কর্মী আগো, মোর বেয়ক। সব্যসাচীর বাপক যেগো মোর জরম মামা। উপেই মণিপুর যেবাকা ফরেস্টে থাইতে তা ইকরেসিলতা আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। মণিপুরের মেপগো মোরে মামাই দিল, আত্মানাত আত্মালই ইকরে ইকরে, যে আমার তা কিসাদে কুম্পেই কুম্পেই বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আসিলা। লামাংদং, লোকতাক, উপেইত্ত বুরিতে থৌবাল, হেইরুক, নঙাইখং, নাচৌ, এতা কতহান, তা ইকরে ইকরে তীর দিয়া দিয়া ডায়াগ্রাম আগো দিল, তার চিত্রাঙ্কন। ঔগো মি কালাসেনারে দেহুইলু। কালাসেনায় এগর কপি আনিয়া গেলগা জেরক্স করি। এই ডায়াগ্রাম কুঙ্গই দেসে বুলে তা? উপেন্দ্র কুমার সিংহ, সব্যসাচীর বাপক, মোর আচ্ছা। ফরেস্টর মানুগো। ওকে। তা ফরেস্ট আছিল, তা জিরিঘাটেও আছিল, জিরিমুখে, ওকে। জিরিবামে। ফরেস্টর সময় চাকরিরত অবস্থায় এতা তা মেপগো ইকরে এতা। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কুম্পেই কুম্পেই আছিলাম। লেইসাবিতল, এরে যে জিরিবাম, বড়বেকরা, এতা মামাই নিজেই ইকরে ইকরে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া ইনহেবিটেড ভিলেজ, এতা দেসিলতা। উতা কালাসেনারে দিল আর তা উহান চেয়া আরাক তথ্য খানিল, তা সুন্দর করে Bishnupriya Manipuri inhabited villages in Manipur এন্ড আফটার মাইগ্রেশন, মণিপুরে কুম্পেই সিলেট, ভানুগাছ, তাখেন, কাছাড়, হিঙ্গালা, প্রতাপগড় আহিলাহান, কালাসেনায় আরাখানি তথ্য জোগাড় করিয়া মোরে মেপ এগো দিল। এ লেরিক এহানর পৈলাকার পৃষ্ঠায় উহান আছে, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কিসাদে মণিপুরে আছিলা, কুম্পেই কুম্পেই, বারো মণিপুরেত্ত আইয়া যে মাইগ্রেট হইয়া আমি এবারে 200-250 বছর এপেই যে থাইলাম, অষ্টাদশ শত এহান ইকরা। কাকার এহান মতে মণিপুর আমার তা কোন কোন লয়াত মাঝে? কাকার তথ্যসূত্র মতে কোন কোন লয়াত আছে? উহানে আমার তা ইয়ামুয়া আহিতা বিষ্ণুপুর, নঙাইখং, যা লামাংদং বুলিয়া মাততারা। লামাইদা বুলিয়া মেইতেই ঠারে মাততারা। পিঠেদে বিষ্ণুপুর। বারো লোকতাকর পশ্চিম পার উহানো এতা লামাংদং বুলতারা। বিষ্ণুপুর যেগো, লেকগো যেগো, হ্রদগো। উপেইত্ত বুরিতে বিষ্ণু মন্দিরর কাদাত উহানো আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আছিলা। বারো মুঙেদে, ইম্ফালর মুঙেদে, নংচুপ বুলিয়া খাইঠারে মাততারা, উহানর মাঝে আমার তা আছিলা। তাই উরে হেইরুক, নাচৌ, এতা আছি, উপেইত্ত বুরিতে আরাকৌ লামাদে আছিলা কতহান। গতিকে জিরিঘাটো, জিরিমুখ, এরে জিরিবামে, লেইসাবিতল, বড়বেকরা, এতাও আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী অধ্যুষিত অঞ্চল আছিলা। লোকতাকর পারে পূর্ব পশ্চিমে আমার তা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এতা ইকরা আছে লেরিকে, উতা মি নোট করিয়া ইকরেছু, কুম্পেই কুম্পেই আমার তা ইনহেবিটেড ভিলেজ, মণিপুরর রিসাইডিং বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী চ্যাপ্টার 1-এ ইকরা আছে। কাকারে যে আজিকা যে কাকার যেহান পেয়ে কাকা হোতগা, এপেত মাঝে কাকার পিঠিমা কোনো অবদান আছেতা, কাকার সহযোগিতা করেছি, কাকাই কারে কারে ধন্যবাদ জানা মনিতি? 2015 সালে সন্তোষ উবালা অনুপ্রেরণা দিলা। ইকরতে ইকরতে উপেইর মাঝে 2016 সালে পুরা ম্যানুস্ক্রিপ্টহান নিকালু, আস্তা লেরিকহান। প্রথম বিশ্বযুদ্ধে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কুঙ্গো কুঙ্গো অবদান আছিল। জালিয়ানওয়ালাবাগের হত্যাকাণ্ডে, দ্বিতীয় বিশ্বযুদ্ধে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, অসহযোগ আন্দোলনে গান্ধীজির কতিগো আছিলা, উপের দেশীয় আইন অমান্য আন্দোলনে এসাদে করে আছিলা, উপেইত্ত সিলেট রেফারেন্ডামর য়্যারি, ক্যাবিনেট মিশন, এসাদে করে বিভিন্নভাবে নেতাজির মৈরাঙে গিয়া ফ্ল্যাগ টাঙেসেগা, ইম্ফালে মি নিজে স্বচক্ষে আহিগো দেখিয়াইলু। মণিপুর যেবাকা দিগুরুম ভ্রমণে গেলুগা, নর্থ ইস্ট হিস্ট্রি কনফারেন্সে, উপেই মণিপুর ইউনিভার্সিটি থাইয়া বুললুগা মণিপুরগো, উপেই মৈরাঙে গিয়া নেতাজির ফ্ল্যাগহানর যে অডিটোরিয়ামগত মিগা নোট করলুগা দা ওয়াল ইনস্ক্রিপশনেত্ত আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এবং মেইতেই মণিপুরী কুঙ্গো আজাদ হিন্দ ফৌজে আছিলা, উতা মি এপে নোট করেছু। মি ধাপে ধাপে স্বাধীনতা পেয়া, 47 পেয়া, এন মি ইকরেছু। ভারত, বাংলাদেশ, বাংলাদেশর অবদান যথেষ্ট উতা মি ইকরেছু। আনতে গতিকে উবাকা অবিভক্ত ভারতে আমার আছিলা মানুতে। আনতে ইকরিয়া লইকরিয়া পইলা মি নামদেবদারাং গেলুগারা। আজি দৌয়া হুনের নামদেব দাগিরক, হাফলং গভর্নমেন্ট কলেজর History Head of the Department নামদেব দাগিরক, তারাং গেলুগা পইলা। মোর একদম অন্তরঙ্গ দাদারে আমি শ্রদ্ধা করে, মোরও নিয়াম বানাপার। এ লেরিক এহাল গেলুগা তা ইকরিয়া। লেরিকহান ফঙনির আগে নামদেবদাই চেয়া খুদা ভূমিকাহান চেইল বারো করে কন্টেক্সট যেহান, সূচিপত্র যেহান চেইল, সাতহান চ্যাপ্টার, এমনি সূচিপত্রহান চেয়াই মাত্র বাহে নামদেবদাই, তার ঘরে শিলচরে গেলু আর তার ঘরে, তোর এহান আচানক আহান করেসতে। মি হিস্ট্রি অফ মণিপুর ইকরিয়াতে এতা না ইকরেছু। এরে যে স্বাধীনতা আন্দোলনের মানুর ভূমিকা এতা বিতি প্রথম বিশ্বযুদ্ধে কতিগো আমার নাঙ ইকরেসত, হিঙ্গালা, প্রতাপগড়, ভানুগাছ, তাখেন বুলিয়া এপে মাঝে ভানুবিলর কৃষক বিদ্রোহ বেইকরে বৈকুণ্ঠনাথ শর্মার য়্যারি, প্রীতম পাশার য়্যারি, আমজাদ খানর য়্যারি, উপেইত্ত শম্ভু সিংহ গাছের য়্যারি, সিলেট রেফারেন্ডামে, এতা, এতাতে মি তাজ্জুব অইলু, বুলিয়াতে মি আন্থনাথ পইলু। আইলে হানতে মোরাং চাঁদে বুলিয়া মি আন থইতো বাক্কা কতদিন লাগতো, বুলিয়া থইল নামদেবদাই ঘরে। এ ম্যানুস্ক্রিপ্ট পাকরতে পাকরতে 2 মাস গড়াইল, ফোন নাম্বারগো দিল। দাদা লমইল, মি আইতু? বাহা আর কতদিন, মোরতা নিয়াম ইন্টারেস্ট লাগিলে, অন্তকরে কুম্পেই কুম্পেইত্ত পুলকরেসতে বুলিয়া মাতল, আকখানি করে হার পেই না কুম্পেইত্ত লতে। উপেই মি বাগিলু তাই। আমার তা নাকই, অন্য জাতর মানুয়ে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী স্বাধীনতা সংগ্রামী নাঙ ইকরে দাও, তার তো মি কালেকশন করেছু, কুঙ্গো করিমগঞ্জ কলেজর রিটায়ার্ড প্রিন্সিপাল, হিস্ট্রির সাবজেক্টর মানুগ কামাল উদ্দিন আহমেদ। আজি তা দৌ অয়া গেলগা। তা করিমগঞ্জের ইতিহাস বুলিয়া লেরিকহান নিকাললো কয়েক বছর আগে। ঔহানাত আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী 25গো 30গোর নাং ইকরেছে। স্বাধীনতা সংগ্রামে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুলি। লেরিক ঔহান আহুল দিলু। ঔপেইত্ত পুরি যে পথ দিয়ে এলাম, ঔহান মৃণাল দাশগুপ্তর যে লেরিকহান, ওতপ্রোতভাবে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর লগে জড়িত। সিলেটর মানুগ তা, হবিগঞ্জর মানুগ, ঔপেইর মাঝে মৃণাল দাশগুপ্তর লগে মোরতা আগেত্ত, মরানির বহু আগে তার লগে জানাশোনা, হাদি হাদিত, মডেল হায়ার সেকেন্ডারি পাথারকান্দি সাবজেক্ট টিচার হইয়া থাকতে, তার দোকানগো প্রগতি প্রেস আছিল, বইলুগা, তা মোরে অনেক তথ্য দিল। গতিকেই ঔ মৃণাল দাশগুপ্তর লেরিক ঔহান আমারতা শতকরা 80 ভাগ বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর নাঙ আছে। মৃণাল দাশগুপ্তর লেরিকে, ঔ লেরিক ঔহান আহুল দিলু। মরানির পরে সহধর্মিণীকরাং গিয়া, বিচিত্রা লাইব্রেরিত গিয়া পাথারকান্দিত রিকোয়েস্ট করিয়া লেরিক ঔহান আনিয়া আইলু। কালাসেনাই নিজে মাতলো, চালাক করে লেরিক ঔহান তি আহুল দে বুলি। ঔ লেরিক ঔহানাত এমনভাবে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর নাঙ এগো আছে। হ্যাঁ, প্রথম বিশ্বযুদ্ধ, দ্বিতীয় বিশ্বযুদ্ধ, সত্যাগ্রহ আন্দোলন, এসাদে করিয়া বৈঠাখালে বিনয় দাশগুপ্তই কিসাদে করিয়া আমার শ্যামাকান্তরে মন্ত্রীগ্রামর অ্যারেস্ট করেছে, 200গো মহিলার লগ অয়া অসহযোগ আন্দোলনে যোগদান করেছেগা, বৈঠাখালে অ্যারেস্ট করলাতা পাথারকান্দির দারোগাগই, ঔ শ্যামাকান্তরে যেগো ইন্দিরা গান্ধী পুরস্কার দেনার কথা হয়েছিল, ঔতা ইকরা আছে এপেইর মাঝে। যাই হোক, ঔ লেরিক ঔহানাত মি তথ্য পেইলু। এর পিছে আরাকউ আচানকহান মি খাং লাগলু তাই, নিশীথ রঞ্জন দাস বামফ্রন্ট যেগো এমএলএগো অসিল, বদরপুর কলেজর যেগো নাকি ভাইস প্রিন্সিপালগো, ঔ নিশীথ রঞ্জন দাস গিরকে তার লেরিক আহান দিল মোরে, বরাক উপত্যকার স্বাধীনতা সংগ্রামী হইলে নিশীথ রঞ্জন দাস। ঔগর মাঝে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর বহু নাং স্বাধীনতা সংগ্রামে ফেজ ফেজ, প্রথম বিশ্বযুদ্ধ, দ্বিতীয় বিশ্বযুদ্ধ, Sylhet Referendum, Cabinet Mission, Quit India Movement-এ, ভারত ছাড়ো আন্দোলনে এতা পেইলু। এহানাত মি আচানক অইলু, বিভিন্ন ভাষাভাষীর মানুহে যদি আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর তথ্যতা ইকরে থাইতারা, কিন্তু আমি তেমন ফঙকরে নোয়ারেছি, মোর দুঃখহানে। ঔ বারো লেরিক এহানাত উতা হাবি আনলু মি আনিয়া, ঔ লেরিক উতার এপেইর মাঝে রেফারেন্স আছে। উতা ছাড়া মহেন্দ্র বাবুর মণিপুরের প্রাচীন ইতিহাসর পিছেদে আরাকউ লেরিক কতহান মি পেইলু, আমারতা যা ইকরেছিলা, পাঞ্চজন্য অর্জুনীত কতহান সংখ্যা, এতালো মি কালেকশন করিয়া আরাকউ ফ্রিডম মুভমেন্টে স্বাধীনতা সংগ্রামী কুঙ্গ পেনশন পেইলা। নন্দকিশোর মুখার্জি যেগো গীতা মুখার্জির বাপক চেংকুড়ি, ঘরে গিয়া পুতকরাংত মি ফটোসহ এপেই লেরিকহানর মাঝে ফটো আছে, স্বাধীনতা সংগ্রামীর ফটো আছে এপেইর মাঝে। ফটো তথ্য কালেকশন করলুগা, এগা গেরে ওরা হরেকৃষ্ণ মুখার্জির বেয়ক, তারাংত পুরি আনলুগা তথ্য, গীতা মুখার্জি মাতলো ঘরে যাগা বুলল, ঔতা আনলুগা। সুরেন্দ্র কাকা যে বাংরগাঙর কালিঞ্জর, তার জীবিতাবস্থায় থাইতে তা মোরে তথ্য দিল। তা নিজে মোমেন্টোগলো অসম গণ পরিষদ সরকারর আমলে পেনশন পাসে, সুরেন্দ্র কাকা মহাসভার প্রেসিডেন্টগো, ঔ সময় তারাংত তথ্য আনলুগা। আমার হিঙ্গালা দুল্লভছড়ার চামটিলা মহেন্দ্র কুমার সিংহ, যেগো ভূপেন্দ্র কুমার সিংহ মণিরাজ বিলার করিমগঞ্জর দৃষ্টিপাত সম্পাদক, পাথারকান্দি রাজারগাঁও, ঔগো সিলেটর এমসি কলেজর ছাত্রগো। মণিরাজদা লগে মোরতা সহযোগিতা ডাইরেক্ট কত বছর ধরিয়া করিমগঞ্জে আলোচনা হইল, যেবাকা সাহিত্য সভা হংকরলাং ঔপেইত অনেক তথ্য মণিরাজদাই মোরে দিল। তা নিজে তেজপুর জেলে খাটেছিলগাতা, জেলে আছিলগাতা, বীরবালা কনকলতার লগ অয়া মণিরাজদা, তার লগে বনমালী সিংহ, আমার বাসকালটিলা, আর মহেন্দ্র কুমার সিংহ, এতা সিলেটর মানু, এতা ইয়া শহীদ কারাবরণ করলাগাতা তেজপুরে, ঔতা ইকরা আছে লেরিক এহানাত। মণিরাজদাই মোরে তথ্য দিল। নন্দকিশোর মামা যেগো মহাসভার প্রেসিডেন্টগো রাজনগর আছিল, তা নিজে ক্লাব রোডে শিলচরে গিয়া নন্দকিশোর মামাই অনেক তথ্য দিল। তা নিজে স্বাধীনতা সংগ্রামী আগো, তা নিজে এমসি কলেজর ছাত্রগো সিলেটর, তা নিজে যোরহাটে জেলে খাটেছিল, 1934 ইংরেজিতে ইকরা আছে, ঔপেই যে সত্যাগ্রহ আন্দোলন চরম পর্যায়ে গান্ধীবাদী। নন্দকিশোরে মোর মামাগিরকে অনেক তথ্য দিল, ঔতা নোট করা, তার জীবিতাবস্থায় থাইতে এর তথ্যতা মি সংগ্রহ করে উতা। এসাদে করিয়া বিভিন্নভাবে এর তথ্যতালো কিসাদে করিয়া এতা আছিল, বারো ইম্ফালে মি নিজে গিয়া এপেইর মাঝে নেতাজি স্টেডিয়ামেত্ত পুরি মৈরাঙে গিয়া এপেইর মাঝে আমার মৈরাঙে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, মেইতেই মণিপুরী আজাদ হিন্দ ফৌজ গঠন করলো নেতাজিয়ে। পইলা ফ্ল্যাগহান টাঙলতা আমার মৈরাঙে লোকতাকর পশ্চিম পারে। ঝান্ডাহান পইলা গিয়া মৈরাঙে তুললগাতা নেতাজি সুভাষ বসুয়ে 1943 সালর 12ই এপ্রিল। ঔতা ইকরা আছে। আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আজাদ হিন্দ ফৌজ কতি বা আছিলা, ঔতা ইকরা আছে। সিলেট রেফারেন্ডামর য়ারি ইকরা আছে, গণভোট, ঔপেইর মাঝে শম্ভু সিংহ সাতরাগ্রাম প্রতাপগড়, ঔপেইর মাঝে বীরেশ মিশ্র, ঔপেইর মাঝে আমার এরে যে মৃণাল দাশগুপ্ত, খন্দল সিংহ, আমার পারুগাঁও মন্ত্রীগ্রাম, এতা ইকরা আছে। ঔপেইত্ত এতা বিভিন্নভাবে মিছিল করিয়া বহু কৃষক নেতা ঔপেইর মাঝে কারাবরণ করলা। ইরাবত সিংহ আজি বামফ্রন্টগ অইলেউ বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর লগে তা ওতপ্রোতভাবে অমাটিক সম্পর্ক থইলতা ইরাবত সিংহ, যেগো সিপিএম লিডার। ইরাবত সিংহই অনেক দল করিয়া আন্দোলনের তীব্র যেবাকা নাকি ব্রিটিশ সরকারের বিরুদ্ধে গেল, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী হিঙ্গালা প্রতাপগড় এতা সারিহান হইয়া লগ ধরলা, আন্দোলনে সামিল অছিলাতা এতা 42-এর গণবিপ্লবী। গতিকেই এসাদে করিয়া অনেক মানুহ কারাবরণ করলা, ঔতা ইকরা আছে। বারো হাবিত্ত আচানকহান 1857 সালে সিপাহী বিদ্রোহ, আজি মালেগড় যে আমার আছে কুশিয়ারার বুলে, লাতুময় লাতু মালেগড়, ঔগর মাঝে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর অবদান যথেষ্ট। ঔ লেরিক ঔহানাত আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আটগো ফাঁসি দেছিলাতা ব্রিটিশ সরকার ক্যাপ্টেন স্টিভেন্স, ঔতা ইকরা আছে। কুমপেইত পেইলু এ লেরিক এহান বুল্লেতে এহান হইল তাই সিপাহী মিউটিনি ইন কাছাড়, ঔহান ইকরেছেতা সুজিত চৌধুরী, রবীন্দ্র সদন কলেজ করিমগঞ্জর History Head of the Department, আজি দৌ অয়া গেলগা। সুজিত চৌধুরীর বেয়ক জেঠাগো বিজিত চৌধুরী গুরুচরণ কলেজর হিস্ট্রি প্রফেসরগো, মোর মাস্টারগো, মি গুরুচরণ কলেজে পাকরতে বিজিত চৌধুরী স্যারর মি ছাত্রগো হিস্ট্রি অনার্সর ডিগ্রি পাকরতে। ঔ সুজিত চৌধুরী খুলা বেয়কগই সিপাহী মিউটিনি ইন কাছাড়, ঔহানর মাঝে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর য়ারি উল্লেখ করেছে। ঔহানাত্ত মি তথ্য, ঔ লেরিক ঔহান মোরাং গোপেনদাই দিল। আজি গোপেনদা দৌ অইয়া গেলগা, যেগো এডিসি শিলচর, কচুবাড়ির গোপেন্দ্র সিংহ, যেগো প্রীতমর বাপক। গোপেনদাই মোরে দ ব্রজগোপাল এহান নেগা বুলিয়া, তা সিভিল এসডিও অইয়া থাইতে করিমগঞ্জে মোর আতে আনিয়া সমঝাছিল তা সিপাহী মিউটিনি লেরিক ঔহান। নামদেবদার পরে, 3 মাস পরে লেরিক এহান যেবাকা নামদেবদাই দিল, খানি খানি হাদিত দুগো তিনগো কারেকশনহান করে দিল। বেশিরভাগ মোরতা অসে, তথ্য তা পেয়া তা অভিভূত অইল। তা নোট আহান মোর ফরওয়ার্ডিং দিল, ঔহানে ইকরা আছে। পইলাকার ফরওয়ার্ডিংয়ে নামদেবদাই দিল। লেরিক এহান তথ্যপূর্ণ, জাতর ইতিহাসর কা বুলিয়া, পইলাকারহান বুলিয়া নামদেবদাই কলমগো বেলা আছে। ফরওয়ার্ডিং নোটহান পইলা আছে নামদেবদার। এর পিছেদে মোরে বুদ্ধিহান দিল নামদেবদাই। ঔবাকা মহাসভা সাহিত্য সভা বুলিয়া কোনো নমুনার বিরোধ আছিলহান নাগই। ভাবেহান সমাজর সেবার কা বুলিয়া, তথ্যপূর্ণ লেরিক এতা ইয়ং জেনারেশন আইতারা তাই হারপাকা বুলিয়া। এ ভাবে নামদেব ইংরেজি হাদি হাদি ব্রজগোপাল, তোরতা সেন্টেন্স কনস্ট্রাকশন, গ্রামেটিক্যাল মিস্টেক খানি আছে। মি তায় তোরে হেল্প করলু, তথ্য যেতা উতাত খানি খানি এড করলু সামান্য, কিন্তু এহানরে কম্পাইল করিয়া ইংরেজি ফরমেশন এহান আর ভুল আছে, যেহেতু ইংরেজিতে নিকালতেই, তি বরুণরাং যাগা। নামদেবদাই মোরে দিল বুদ্ধি। বরুণ ইংরেজির টপ মোস্ট আমার সমাজে ঔবাকা, ইয়ো আগো হাইলাকান্দি কলেজর ইংরেজির হেড অফ দি ডিপার্টমেন্ট, বরুণদা রিটায়ার্ড করল। বরুণরাং যিসগা, লেরিক এহান দেহুয়া, তা খানি কারেকশন করে দিতই বাং এরে গ্রামার-টামার এতা ভুল আছে, স্পেলিং বা কনস্ট্রাকশন সেন্টেন্স। লগে লগে ঘরে আইলু, ঘরে আইয়া কালাসানারে ফোন করলু, মোর বন্ধুবর। কালাসানাই হারৌ অইয়া পিছেদে ম্যাপগো তাই করিয়া দিল। মণিপুরর মাইগ্রেট অইয়া বিষ্ণুপ্রিয়া কিসাদে আইলা, ম্যাপ এগো দিল। ঔহান পইলাকার দ্বিতীয় পেজে ইকরা আছে, নাপ করে দেছে স্ক্যানিং করিয়া। গতিকে বরুণদারাং কালাসানাই মি ডক্টর সন্তোষ তিনোগিয়ে, মোর গাড়িহান আছিল, ঔ গাড়িহানলো অল্টোহানলো গেলাংগা। বিয়ানে চা-টা পিয়া গেলাংগা, ডক্টর সন্তোষ, মি, কালাসানা এগি গেলাংগা। খানি কাকা হাদিগোত মি খানি হমিতৌ। আমার সাহিত্য এতা বর্তমানে আমি যত এবাকা মি দেহিয়া, লেরিক পাকরিয়া এতা লকুরা খানি বা কম অছে। বিশেষ করে আমার সাহিত্য বুললেই মানে আমার অ্যাট্রাকটিভ নাইতারা লনার কা। এহানার মাঝে মি জিনিস খানি প্রায় মানুরে আংকরিয়া মি হারপাসু যে তানু এতা সোর্সেস দিতারা, সোর্স দিতারা, তানু এতা যুক্তি তর্ক দেসি, উতা মানু প্রিফার না করতারা হান্তে। মানে, অমাতিক অথেন্টিক নাগই আর কি। অনেকগই মনগড়ে পাগড়ে ইয়ারিলো লেখিয়া, লেরিক আকিয়া ডাঙর পেজ করতারা। মানে, এতটুকু মানে নিয়ে করতারা আর কি। ঔহানে মানে আমার খানি অ্যাট্রাকটিভ নাইতারা, আমার লেখক এতার মানে লেরিক এতা। তানু বুললেই ঘরে ঘরে গিয়াও বিলিতারা। এহান দুঃখর বিষয়হান, বিশেষ করে আমার মানে লেখকে লেখতারা, আমি পাকুরা, এই তো আমি লেখানি আহান দরা থক, লনা থক, কিন্তু এহান উল্টাহান অছে। কেন, লেখক এতাই এসারে খানি পরিবেশ আহান সৃষ্টি করেছি, খানি মিছা বাতাবরণ আহান প্রচার করানি সৃষ্টি আহান করেছি বুলিয়া অনেকে মাত্তারা। কাকা, এহান আমার কিহান মাতি কাকা? ইয়ারিহান অবশ্য হায়হান, প্রায় মিয়ো হুনুরি, অনেকে এসাদে ভাবতারা বা নিংকরতারা। লেরিক এতা ছাপিয়া নিকালে অনেকে মাত্তারা তাই, বেসানির কা, বিকানির কা বা তার ইয়ারি বেসান বরানির কা, এসাদেও মাত্তারা। পারহেপস ঔহান হয়তো কতটুকু সত্য মি মাতে নারুরি, কিন্তু মোর ধারণাহান তে লেরিকর মাঝে আছে, আগই কবিতা কতখানি করিয়া কবিতা লেরিক আহান নিকাল্ল, কাব্য লেরিক আহান। এহান মাঝে ডক্টর কালীপ্রসাদ সিংহর লেখা আছে বা ইকরা আছে, বা আর এতা আছে, যেতা জীবন, ব্রজেন্দ্রর যেতাও আছে। এতার মাঝে ঔসারে মানে জবরদস্তি গড়া মানুর আতহানাত দেনা না লাগেছে। এর বাহিরেও আর অনেক লেখক আছি। তানুর লেরিক উতা কিন্তু গিয়া মানুর আতে দিলেগাও মানে লনা হিনপিতারা। বুললে বুঝানোগা আছে হান্তে, দের হান্তে না লইয়া কিতাই বুলে লইতারা। কে, তানু মাত্তারা এহান যে মি এবেত্ত কিতা পেইতুতা। মে তা দুনিয়ার গপ, দুনিয়ার নিজরে গপিয়া লেখেছে, হাসাই মিসাই, কোনো সোর্স নেই। পাহাংপা ঔরে পাখাম্বা বুলেছে, পাখাম্বা ঔরে কোনো কোনোতা পাখাম্বা বুলেছে। পাহাংপা কুংগো, পাখাম্বা কুংগো হারনাপেয়া উতা কনফিউশন ক্রিয়েট করেছে। এই বিষয়েও হয়তো অপ্রিয় সত্যহান মাতুরুহান হায়হান, যে নিজরতা বরিয়া ইকরিয়া গপ দিয়া বালা, কতহান আমি ভিতরে ধারবিতাই, উতা নিজর ইয়ারি করে করে, বেসানির কাউ বালা, প্রচার করানির কাউ বালা, এতা করতারা বুলিয়া অনেকে মনে করতারা। কতটুকু সত্য মিথ্যা ঔহানতে মি মাতে নারতৌ। যেতা অ্যাকচুয়ালি লেখার ভিতরে উতা পাকরিয়া হারপানির মতো ইয়ারি আছে এতা লেরিক, উতা পাকরলে হারপিতাই, ঔ ভাবে উতা জানা লাগতই। হাতে হাব্বিকরাং ঔ মনোভাব হয়তো নেইতে পারে, যেহেতু ঔসাদে যেমন পাহাংপা না পাখাম্বা, দুইতার ডিফারেন্স কুংগো? আগো না দুগো? আগো। হাতে কিয়া পাহাংপা ওরে পাখাংবা বুলে আমার লেখকে লেখতারা? লেখকে লেখতারা উহান, হাইয়ানি করতারা। হাতে উহাতে মিসআন্ডারস্ট্যান্ডিং আহান ক্রিয়েট করতারা। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। পাখাংবা, পাহাংপা, পাহাংপা আগো ইকরতে গিয়া কোনো সময় পাখাংবা ইকরতারা। অনেকে মাত্তারা তা নাগই, খাইরগো, আমারগো নাগই বুলিয়াও মাত্তারা। হাতে উলেগে মানুরে মিসগাইড করলো না। হাতে এহানেই সমস্যা জোড়া সৃষ্টি অইতই। আগই মি পাহাংপা বুলতে, আগই পাখাংবা। খাটল চরা জগন্নাথ এহান কুংগই লেখেসি এলা, কুনতাই লেখেসি? এলা আমারতাই, রথ আছে, অন্যতাই না। আমারতাই। আমারতাই। হাই দে কাকা, উহানর মাঝে মি কাকা এহান মাতানিয়া। যেহেতু খাটল চরা জগন্নাথ এহান আমার মানু ইকরেসি। এখন উতারে বাংলা ভাষা বুলিয়া আমার ভাষাত মানে কাঙরা লেংকরতারা তো আমার মানু। হাতে আমার আকতায় আমার আকতারে পারা দিয়া গজে যানার পারা অইল। এ পরিবেশ এহান আমার সাহিত্যর ভিতরে সৃষ্টি অসে। হাতে এহান কি থকতা? না, এহান থক নেই। যেহেতু পূর্বাপুরুষে যেগা যা রইয়া গেসিগা, এলাও বালা, লোকগীতিও বালা, খাটল চরা জগন্নাথ কথা, কতি হবা মধুর লাগিয়ার। ও জগবন্ধু গিরকরে ভক্তি ভাবলো, ভক্তি রসে গিয়া, খাটল চরা জগন্নাথ, তা চরগ নাগই কিন্তু, ও যে খাটলর ডেকনহ করেসে বুলিয়া, কতি লু করে, ওবাকা মণিপুরে বেয়াপায় খুবাক খুশেই দেখি আচ্ছপা দিয়া জয়দেবর অবতার নৃত্যত, জয়দেবর মাঝে আমি এলা দিয়ার, আরতির মাঝেও বেয়াপায় যে খাটল চরা জগন্নাথ, হুনতেই শ্রুতিমধুর, চর করে হেতা না কয়, হারৌহানে কইয়া, অন্তর্ভুক্ত করিয়া ভক্তি রসে গিয়া এহান মাত্তারাগাতা। এহানর অক্ষরগ বাংলা অইতে পারে, শব্দগই, কিন্তু ঠারহান আমারহান। গতিকেই এহানরে বিকৃত করানিহান হয়তো মি থক নেই বুলিয়া মনে করি। রেসপেক্ট করিয়া তানু আমার আগের ওজারে, হ্যাঁ, হ্যাঁ। পূর্বাপুরুষরে রেসপেক্ট দেনা থক। কিন্তু লেখিয়া ও ব্যবস্থাহান্ল আমার মালঠেপে আমার সংস্কৃতি চলিয়া গেসে, আমি তানুরেও আমি তুচ্ছ তাচ্ছিল্য করে না দেনি। আমি ইমাঠারে লেখানিহান হবাই ইহান। আমি হাব্বিও ইমাঠার বানা পেয়ার। কিন্তু মি ইমাঠারে লেখতেগা মরহান চলিতেগা মি আরাক আগরে উসারে মানে অপমানিত করানি উহান উচিত নেই। কাকা এহান মাতো, এহানর কাকা সহমত না? মোর ইয়ার। তো যাই হোক, কাকাই আজি নিজর বিজি শিডিউলর হাদিৎ মা কাকাই আমারে নিয়ামপা সময় দিলে, কাকার আমি নিয়ামপা সময় লইলাং। এহানকা আমি কাকার প্রতি আমি কৃতজ্ঞ, বারো কাকারে আমি শুভেচ্ছাও জানিয়ার, কাকার আজিকার যে অ্যাচিভমেন্ট এহানকা বুলিয়া। আমি আর নিয়াম দিগল না করে এগরে থানি, এপেইতেই আজি আমি লম করিয়ার। ধন্যবাদ, নমস্কার হাবিরে। রাধে রাধে।